Аибашьҩы имшынҵа. Хьҭоуп. Ҭагалантәи амшқәа урықәгәыӷуа иҟам, аҭагылазаашьа ҽеим афронт аҿгьы. Убас ала аҭагылазаашьақәа ҟаҵоуп. Егьыс нас аҩнқәа. Ианаҩс абомба акы, аруак аброуп иахькаҳаз, акәша-мыкәша иҟоу аҩнқәа иҟәыбаса иагеит. Арҭ аҩнқәа рааигәара икаҳаз, аҩнқәа ирықәҳаз абомбақәагьы ыҟоуп. Ашәаԥыџьаԥ иҟоу зегьы ҟәаҟәаса. Еилыхха иҟаӡам аибашьра ацәаҳәа. Еиҿкаам архәҭақәа еидызкыло, анапхгара рызҭо, изрыӷәӷәаша аиҳабыра. Агәыԥқәа хәҭа-хәҭала қыҭацыԥхьаӡа реиҿкаара ҟамлац, аӷа амҩа аҿықәахь даакылыԥшлоит. Ԥырхага ахьиоуа аганахь техникала иҽеидкыланы иҿынеихоит. Ихы дақәгәыӷуа дыҟоуп макьана. Абџьари аџьаԥҳани змам, аинформациа змам, адунеи иҟәыҭханы иҟоу абжьыуаа рқыҭақәеи ақалақь Тҟәарчали уеизгьы-уеизгьы ирылшарызеи ҳәа игәы иаанагоит. Ақыҭаҿ анхацәа рҭагаларақәа ирылгаанӡа асы ауит, аха ирлас ишьҭыҵит, настәи амш бзиақәа иахьнагӡеит, иагьарццакит еснагь аццакра зҭахым ауааԥсыра. Агәымшәаразы амедаль занашьоу Валера Аҳашба диит Ԥақәашь ақыҭан, еицырдыруа арҵаҩы Иона Ҷыҷа-иԥа иҭаацәараҿы. Валера иаб Иона Ҳашба дреиуан Дырмит Гәлиа иҵаҩцәа, 1954 шықәсазы раԥхьатәи аԥсуа рҵаҩцәа рсеминариа дҭан. Фҩык ахшара ирызҳауан ари аҭаацәараҿы. Ҭаацәара дуун, издыруаз зегьы пату рықәырҵон. Сара гәыԥ сицааӡеит, аха гәыԥ еиҳагь Ԥақәашь сгәы зыбылуеит. Аинтеллигентцәа дуқәа Ԥақәашь ақыҭан сара избаз иахьа Очамчыра араион аҟынгьы иҟаӡам. Абри ашкол аҟны иҟан ақыҭа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Хаҭала даагозар Иона Ҷыҷ-иԥа, ари уаҩы еиҳаракык, аура иман, ԥшра, сахьа, уи ицәажәашьа, уи данцәажәоз илакҭа шылашоз, уи иныԥшуаз адырра, акультура, адоуҳара. Абри сара исгәалашәоит ибзиаӡаны, раԥхьаӡа акәны «Алашара» актәи номер анҭыҵ, иара аиҵбыратәи ашколқәа рҟны акәын ахәыҷқәа аҵара ахьдирҵоз, абри аномер иман, ҳара усҟан 10-тәи акласс аҟны ҳтәан. Абра ҳара даҳзаԥхьеит Миха Лакрба иажәеинраала. Убри убриаҟара ҩныҵҟала агәырӷьара аҵан, убри убриаҟара абзиабара аҵан, убриаҟара агәыбылра аҵан, иахьагьы уи хашҭшьа сымаӡам сара. Иҩнаҭа аагозар Иона Ҷыҷ-иԥа, аҩнаҭа бзиа иман, ҭаацәара дуӡӡа иман, иԥшәма ԥҳәыс ашкол аҟны аус луан, ихәыҷқәа зегьы аҵара убра ирҵон, аха Иона Ҷыҷ-иԥа, ма иԥшәма ԥҳәыс, ма ихәыҷқәа, абни ҳагуп, абри ҳҭахуп, аҩнаҭаҟны абри аҭахуп, ани аҭахуп ҳәа ражәа иалаӡамызт уи. Ражәа иалаз аԥсуара иаҭаху, аламыс иаҭаху, ауаҩра иаҭаху, убри акәын изыхцәажәоз, убри акәын излацәажәоз, убри акәын гәҭыхас ирымаз, убри акәын рыхшыҩ зызкыз. Ирҳәоз аҩнаҭаҟынгьы аҵара, адырра, аламыс, ауаҩра, ақьиара, абзиабара, аԥсуара, Аԥсны. Аԥсуа ҭаацәа цқьа ирылҵыз, жәытәнатә аахыс ҳҭоурых, ҳара аԥсуаа ҳразҟы иадҳәалар, убри ныҟәызгоз акультура дуӡӡа змаз ҭаацәан дара, иаб иганахьгьы, иан лганахьгьы. Иара изыҳәан, нас, иааркьаҿӡаны исҳәарц исҭаху иоуп, ари ауаа рацәак ирыздырӡом, патриот дуӡӡан. Араиком аҿы аус иуан архитекторс ҳәа Аҟәа араион аҿы. Сароуп, са соуп издырҵаз Очамчыра араион 25-ҩык рҟынӡа ауаа рнапаҵаҩрцы. Сара список сыман. Уаха асааҭ 1 инаркны уахынла акәын имашьынала ҳцон. Иара, нас, араиком аҿгьы аус иуан, апартиагь далан, егьин, аха дшыҟазы, абри аԥсуа шәҟәқәа анапаҵаҩраҿы зегьынтәарак Очамчыра араион, нас уа ԥшьҩык роуп рнапаҵаҩцәа зегьы, 25-ҩык рахьынтә зегьы рнапаҵаҩра рмыҩӡеит, аха зегьы иара имчра ауп ишыҟаз, иара ҳаигон. Уи акы апатриотизм аганахьала. Уи адагьы иара ихаҭа архитекторк иаҳасаб ала шәара ижәдыруеит, редакторс дыҟан ажурнал. Иара истатиақәа уи хазы шәҟәны иуҩыртә иҟоуп, иара астатиақәа ииҩқәаз убарҭ абаҟақәа ирызкны. Ҟазшьала дыԥхашьа-ԥхаҵо басшәа дыҟан, дыԥхашьа-ԥхаҵо. Уаҩы аамысҭашәан иара. Данцәажәогьы дыԥхашьа-ԥхаҵо дышцәажәоз. Дунеихаан исмаҳац аӡәы диацәҳаны. Асовет мчы ахааны, 80-тәи ашықәсқәа рааны архитекторцәа аԥсуаа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Уи акы. Ҩба, аԥсышәала изыҩуаз дҳамаӡамызт. Иахьагьы, иахьынӡаздыруа, архитекторцәа аԥсышәала аӡәгьы имыҩӡом, ирыҩӡом. Иара иҩуан. Иаҳан икьыԥхьхьоу ирацәам, ирацәаӡам. Аха ииҩыз, ианылақәаз, сара сгәанала, аҭоурых иаанхо дунеихаан. Валера Ҳашба инапҩырақәа ҳара иҳамалдеит иԥшәмаԥҳәыс Маиа Кәыҵниаԥҳа. Амшынҵа 80 даҟьа рҟынӡа иҟоуп. Иҩуп ԥсышәала, зны-зынла урысшәала, нбан ссала еилацаланы еивҵарыԥх. Ахҭысқәа аирбоит иааркьаҿӡаны, иҟоуп инеиҵыхны дзыхцәажәогьы, урҭ хаз бӷьыцқәаны имшынҵа иацуп. Амшынҵа иану аилкаара мариаӡам, ирҩашьоу ахьӡ ҷыдақәа рыла иҩуп. Автор иҭахымыз аибашьра аҭыԥқәеи аруааи урҭ рԥызацәеи рыхьӡқәа нҭкааны аҳәара. Убри азы лассы-ласс иуԥылоит Сокол, Родник, Хабез, Абрыскьыл, Аӡыхь, Каир, Мазаи, Сҭампыл уҳәа ахьӡқәа. Аибашьра ианалага Валера Ҳашба иқыҭахь дааит, иҭаацәарагьы уа иҟан. Октиабр анҵәамҭазы вертолиот ала еиулакгьы ҳара ҳахь днеиуеит. Аха уа ақыҭаҿы ус аус рацәахеит, иара дахьаҭаххаз рацәахеит. Иуантәи ацара абас ҳаламыс ҳаӷрагылоушәа иҟалон азыҳәан ҳанхеит аҵыхәтәаҟынӡа, аиааира ҟалаанӡа. Ргәаҟрагьы, рхьаагьы, рыбзиарагьы Ԥақәашь ирыцеиҩаҳшон иахьынӡаҳалшоз. Аибашьра иазыԥшымыз ақыҭауаа ари аҩыза ианақәшәа рхы иахәар акәын. Ажәлар ирымаз усҟан, нас аибашьра ҟалеит, аха рцақәа хыхәхәо иҭәын. Убри аҟынтәи амла иакыртә иҟаӡамызт. Аибашьра аҽныҵәҟьа, ҳара аибашьра ианалага аҽны абраҵәҟьа ахәылбыҽха уаа 500-ҩык абраҵәҟьа, уаа 1000-ҩык абраҵәҟьа иҟан, хәыҷи дуи абра зегьы еилагыланы, ауха иалагахьан рҽанҵара. Ҳара ҳгәыӷӡомызт аибашьра ҟалоит ҳәа. Абра убысҟан ҳазлалагаз ахаҭа, ақыҭаҿы аҷкәынцәа рылаҵаны ашәарыцага шәақьқәа иҟаз еизаагеит. Еизаагеит акәым, ианаҳҵеит. Урҭ арахь ирымхны аӡәгьы иааигаӡомызт, аха урҭгьы ирҭарҵоз ахы иахәшәилагьы еиқәшәамызт. Убырҭқәа зегьы-зегьы ԥшааны иахьыҟазаалакгьы, убарҭ ашәарыццәа иҵәахны ирымаз аҭаҵәахқәа ԥшааны. Сара Ԥақәашь снеит Гәымсҭатәи афронт аантәи ноиабр анҵәамҭаз. Саннеи, Ԥақәашь ақыҭаны агруппақәа еиҿкааны ирыман, аха баталионҵас, ополчение ҳәа еиҿкааны иҟаӡамызт. Уа саннеи, аҷкәынцәа исықәшәаз рҟынтәи дызбеит даара исҭахыз, сзықәгәыӷуаз ауаҩԥсы, Валера Иона-иԥа Аҳашба. Валера ара данызба, даараӡа сеигәырӷьеит, избанзар, иара инженерк иаҳасаб ала, архитекторк иаҳасаб ала, абри абаталион аиҿкаа аҟны ахырӷәӷәарҭақәа ахьыҟаҵатәыз, насгьы аҭабиақәақәа ахьыҟаҵатәыз, ахырӷәӷәарҭақәа ахьаҭахыз аиҿкаа аҟны схы дасырхәо сылшон, избанзар, иара идыруан абри аус. Иара дшьақәҳарӷәӷәеит абаталион комиссарс. Абаталион ахадараҿ иҟаз аӡәгьы еиҳау аҵараиурҭа, арратә ҵараиурҭа ҳалымгацызт. Валери Иона-иԥа Ҳашба ақыҭаҿ иаара нас ҳара ҳзыҳәаны акраҵанакуа иҟалеит. Избан акәзар, раԥхьаӡа иргылан арра маҵзураҿы иҟаз, маиор ичын иман. Нас Валера аҷкәынцәа изыӡырҩуан. Абаталион ианеиҿаҳкаа, ҳҩалаганы ҳахысит ақыҭа зегьы, абри аҳәаа иҳамаз асанӡхәқәа, Охәреи ҳареи ашәанцәа рганахьала, агырцәа рганахьала аҳәаа иҳамаз, абри ҳахысны игәаҳҭеит иаҳа иахьыманшәало аҭабиақәа ахьаҳҵаша, иманшәало аҳаракырақәа рызгәаҭаны, ахырӷәӷәарҭақәа аиҿкаара ҳалагеит. Рекааи ҳареи ара Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалагоз аламҭалазы амҩа ҿыц иԥҟаны, дареи ҳареи ҳабжьара амҩа аҟаҵара ҳгәы иҭаны иҟан убас аҭагылазаашьа. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалага, дареи ҳареи ҳаимадара акы иаԥшымкәа иаҭаххеит. Иаҭаххеит убысҟан иҳамаз аныҟәагақәа рылагьы, нас ари абна улалан узныҟәом аҟынтәи лассы уцарц азы, убри амҩа убысҟан абра абылтәы иҳамаз дареи ҳареи ҳаицхырааны, рыҭаны, амҩа ҟаҳҵеит, Рекааи ҳареи ҳаимадара ҟаларц азыҳәан. Уи анаҩс, нас уи Тҟәарчалҟа амҩа ханытә аахысгьы иҟан. Ҳара Ԥақәашь абаталион раԥхьаӡа иргыланы нас ҳаиҿагыларатә ҭыԥ ахьыҟаз жәдыруеит. Баслахәи Ԥақәашьи рҳәаа ахьыҟоу аалӡга инаркны, ахәы, абри Андрушька ихәы, Салиаа рхәы ҳәа изышьҭоу, уи дара қыҭала Охәреи иаҵанакуан, аха ҳара ҳбаталион аибашьра ианалага, убырҭ цаны убри ахәы аанкыланы, иара ахаҭа Охәреи аӡиас, Рекаи ҳареи ҳабжьара иҟоу аҳәаа аҟынӡа ҳбаталион иааннакылон. 511-ҩык ҳбаталион иалахәыз аибашьцәа рыла иаанкылан. Аӷа шьаҿакгьы абрахь дҭамгылартә иҟаҵара, мамзаргьы лассы-лассы аӷа Тҟәарчалҟа ихаларазы иҟаиҵоз аҽазышәарақәа есқьынагьы хацәнамырха иаҿагылан ҳаибашьцәа. Валера Ҳашба имшынҵа ибзианы ианыԥшуеит мрагыларахьтәи ахырхарҭаҿ иҟаз аҭагылазаашьа, хықәкыла ақыҭа Ԥақәашь. Ианвар 21, 93 шықәса. Лакәыт иҷкәынцәа амцақәа лбааргеит, аиҳабы иаҳәатәуп. Ахысрақәа цоит. Ианвар 23, 93 шықәса. Агәыҳалалратә цхыраара Сокол иахь игатәуп. Уаҵәы иҟалоит атранспорт. Арра аиҳабы иԥхьоит Родник иахь, асааҭ 11:00 рзы. Амза 23, радиола дцәажәоит Владислав Арӡынба. Дыҟоуп аӷьараҳәа, даҿуп иус, ақырҭуа информациа мцуп. Авертолиотқәа ҩба аанкылоуп Аҟәа, Тҟәарчалынтәи ишцоз. Иҭатәан 21-ҩык ауааԥсыра. Лабахәуа урҭ дрылоуп, амза 18 инаркны даҿуп амлашьра. Ианвар 24, 93 шықәса. Очамчырантәи Ԥақәашь дааит Зина Берзениа, абираҟ шкәакәа кны. Ианвар 26, 93 шықәса. Аҟәыдрышьшьыгақәа хԥа Тҟәарчал агәыҳалалратә цхыраара рыманы иааит. Гәдоуҭантәи асалам аарҭиуеит, ирҳәоит аусқәа бзиахоит ҳәа. Арра аиҳабы дцеит аизарахь. Ианвар 29, 93 шықәса. Каир иахь, Сокол изы, атехника ааскьаны иааит В. Ԥачлиа иашҭаҟынӡа. Иааины ицеит, ргәы иҭоу ҳаздырӡом. Ахылаԥшра ҳҭахуп. Аҷкәынцәа уа иҟоу ирҭаху ала еиқәыршәаны иаашьҭтәуп. Валера нас Ҳашба абра данааиз иара убарҭ абаталион ашьақәыргылараҿы, шәа ижәдыруеит, абаталион нас архәҭоуп, убригьы иара ишахәҭоу ашьақәыргылараҿы асолдат инаиркны, нас уи еиҳабу акомандир отделение ҳәа доуп, командир отделение аҟынтә авзвод ҳәа, авзвод аҟынтәи арота, нас уи ахадара, аротақәа, абас абарҭ зегьы рышьақәыргылараҿы иара, ҳәарада, иидыруаз, аԥышәа имаз зегьы ҳхы иархәаны, зегьы ҳаӡәыкны, абас ҳбаталион ахԥатәи аполк ҳара ҳазлаз аҟны иаарылукааратәы аиҿкаарақәа аманы убыс иҟан. Ари аԥсшьарҭа блиндаж ҳасабла ааҵаны иҳамоуп. Егьԥсшьарҭоуп, егьблиндажуп. Блиндажуп, егьԥсшьарҭоуп, хыхь двойной слойқәа. Аԥхьаҵәҟьа иуадаҩыз аинформациа ҳамамкәа ҳаҿахҵәаны ҳаныҟала, аҷкәынцәа аԥхьа хәыҷык иаалакҩакит, ишԥаҟало ҳаԥсҭазаара ҳәа, аха иаразнак ақыҭаҿы, егьырҭ аԥсуа қыҭақәа рҿеиԥш иҟан аҷкәынцәа еибагақәа, иҟаз, зус зҳәо, зус еиқәшәоз иаразнак иақәшәеит иҟарҵаша. Абџьар иаҵагылеит, еидгылеит, нас қыҭацыԥхьаӡа адыррақәа еибыроу иҟалеит, еигәныҩуа иҟалеит, иахьаҭаху Ԥақәашьынтәи Река ицон, уантәи Бедиа ицон, еицхыраауан. Ус аҷкәынцәа аккумулиатор аҿы арадио аҿакны, связь хәыҷык анҳау, шәыбжьы ҳаҳауа ҳаналага адгьыл ду аҟынтәи, нас ҳаԥсы ҭалеит. Агәкаҳара зынӡасгьы иҟаӡамызт, ирҳәоз ак акәын, зегьы хәыҷгьы дугьы аиааира ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳаиааиуеит. Владислав иныҳәаҿа аԥхьа иркуан, нас аиааира рҳәон аҷкәынцәа. Иршәымызт, ирхамызт, ианцоз мамак ирфозгьы иргозгьы, аӡлагарақәа аԥхьа аус руамызт, мгьал хәыҷык роур уи насыԥ дуун, аха акагьы хьаас иҟамҵаӡакәан, рус рдыруан, зегьы рус иаҿын. Нас хәыҷ-хәыҷы афымца анҳамырх, нас ақыҭаҿы дырҩегьых исҳәоит, аӡыӡлагарақәа ҟарҵеит. Шьҭа аӡыӡлагара анҳау алу аҟынтә иалагара уахь ианалага, ҳаԥсы ҭалеит, шьҭа ача заҳҭахыз, ача баҳамаз аха. Аибашьра аамҭазы Ԥақәашь ақыҭан иахәҭаз аструктурақәа зегьы аԥҵаны ирыман. Иҟан асанитартә гәыԥ, асвиазистцәа, апресс-маҵзура, ақыҭа администрациа есҩашеи есхәашеи имҩаԥыргон аилатәарақәа. Аус адыруит ажьира, аӡлагарақәа хырҵеит, ауааԥсыра ауахәама аадыртит, уахь иныҟәон ацәашьқәа ркны, анцәа иашьапкуан аиааира агаразы. Дцеит ауаҩы, иԥсҭазаара мҩа данысны, ишьҭа цқьаӡа, ҳнапаҿы инхеит ииҩыз аибашьра мшынҵа. Валера дыҟам иахьа, аха дыздыруаз ргәаҿы амреиԥш дыԥхоит длашаӡа.